Ŋan dina ñutiŋ iri ikəli gamar yaŋ raña pređ karña fatu. Ŋen ŋarnu iri ikəli oro ŋan nege lorten nu. Argala alantər katam ki kətle. Ele đeli leveŋ datin ekul ke gađoŋ oraŋ. Na ŋeneŋi algala alabdir ikala Injil si ye Matta ala sese đe đena altođar annanu wani meresi yonto ala ñatar đena na garchan. Yani Matta ala sese 5 min 1 li 7. Farga ala girir. Fa arata la abaña ala ñatar moto ala girar. Almoraŋa na ŋen ŋarati nda argar ŋeta ala girar moraŋa. Awal ga kendri kir warna ñendr. Fa arga mi atar ño ala girir na ŋen ŋanṯa ala ŋetrole kendri ki ŋen ŋapi. Gamre. طيب. Ekiriña walla daŋor ñaŋoror. Uliŋ ara. Igalin liđi indru shantiña ondata. Yega onda detia. Tayyib. Igalin degri tensi. Zama ñega onda tawani wara dino Matta, asa 5. Igalin ñegri tia. Lata ñabaña ñogune. Egina logune. Gina ŋame tintia. Shantiña ondato. Tayyib. Zama ñegi seja. Yar ña ñabti. Ña metin ñoko ajin dertu. Shana tewagir. Gaṯa ṯa. 1 gaṯa ṯa: Nda giseicu leđa indi lwaiña, Yesu gabṯa nain, nanda gaɽaŋo alo, ṯalamisi laluŋu nəmeṯa nano. 2 ŋaṯa ṯa: Orn nəŋəlërəŋaici ŋen nəŋaṯa. Alagir 3: Leđa laŋəra nano indi ləṯa enare, ŋen ŋanṯa ŋələŋe ŋelo ŋaŋen. Mardon ora 4 ŋaṯa ṯa: Leđa laŋəra nano indi lwana, ŋen ŋanṯa liđi albəɽi nano. 5 ŋaṯa ṯa: Leđa laŋəra nano indi lađar na ṯaralo, ŋen ŋanṯa liđi alerṯe alo pređ. 6 ŋaṯa ṯa: Leđa laŋəra nano indi lona, lonaṯa ŋen ŋəđurwaṯo kañ garno leđa ləcoña na aŋal garro, ŋen ŋanṯa liđi albeceni. Alga aldur 7, alñegri 7. Ŋaṯa ṯa: Leđa laŋəra nano indi luwa ŋabaeŋa, ŋen ŋanṯa lënəŋulu liđi alŋeni ŋabaya nano. Ŋen ŋanṯa lënəŋulu liđi alŋeni ŋabaya nano. Fa ŋen ŋarno tia igal ñegri loman to wasite ikera ŋen ŋa Matta. Gaṯa ṯa ŋoni, nda giseicu leđa indi loña, Yesu gabṯa nain, nanda gaɽaŋalo ṯalamisi laluŋu nəmeṯa nano. Fa Yesu ŋene giseici leđa nəŋabəṯa nain na ŋəɽaŋalo ṯalamisi laluŋu ləŋeṯa nano. Na ŋen ŋaŋəra nda ŋeŋgi agaber ŋaici leđa ŋen ŋaŋəra innu narwa date nəlërŋaici ŋen ŋir moronata kanat ŋen ŋalabate. Na Yesu gabṯa nain gabañe ŋaicalo ëntetinu aŋəle ŋaici ŋen ŋir moronata kanat ŋen ŋalabate. Na aŋwani nəŋəlërrəŋaici ŋen nəŋaṯa ta, orn nəŋəlërrəŋaici ŋen nəŋaṯa, Leđa laŋəra nano ildi lərṯa enare ŋen ŋanṯa ŋələŋe ŋelo ŋaŋen. Demo طبعا algina ta ta طوبى للمساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات. يعني idan ki gərṯa kare أو idan ki مسكين بالروح. Fa ŋwidan niŋaŋa ŋwidan iki kion kidna kion data أو gərṯa kare kise caŋin ŋan tigan ŋu kaṯa iŋen pređ. يعني kan naŋ wata tigan ŋu kada kaŋərtil joror. Dal kion datar idan niŋ igedel frisi ŋena gete ge salle ke tiŋa buru nurmin ŋa ta ta kada ŋa ŋoro taŋa naga naŋa nede kadu ke ice. Na leđa lani ina ndərla mataŋ idan gita taŋa taŋa ta ta gaŋərtiri roro. Fa aŋwani ir murana abaña leđa ildi abaña den ŋi gərṯa kare. Fa ŋini ŋojin ten ŋi gar مسكين بالروح. Fa Rəmwa taŋa ta ta ŋələŋe ŋaŋen iŋelo. Idan ŋi gərṯa kare kan na aŋ sejen aŋani nalmu tekan ŋu kaŋərtiri ta pređ يعني. 4 ŋaṯa ta, Leđa laŋəra nano ildi lwana ŋen ŋanṯa liđi aləbəɽiniano. Idan niŋ gwana gana tuŋ ti idan niŋ kiđi atiŋ ŋen ŋan tuŋ ice toŋwano gana tuŋ ti. Idan niŋ gwana ŋen ŋarni te masanan agde ti ŋen itrumo ŋen amna noro de taltal. Twano ashen Rəmwa amma tiŋin ŋice. Na ta aunda ta oralo ke weŋen ŋice com. Twano ashen ga weŋen ŋice. Na ta bo atətərmo amma tiŋin ŋice. Ŋen ŋalite. 5 ŋaṯa ta, Leđa laŋəra nano ildi lađərnaṯaralo ŋen ŋanṯa liđi alerṯe alo pređ. Leđa lađərnaṯaralo يعني ده الوداعة، الوداعة يعني ده ninki طبعا ŋen ŋan التواضع والوداعة، التواضع da wekare الوداعة ya aga يعني daun daur ekule يعني idan niŋ ka katta kulai na tagna naŋa naŋa noni isi yaŋra يعني ger taŋ wayano. Gelo gole naŋa lo gole ger taŋ wayano. Ŋeno diŋ ni wiđia ka wiđia ger taŋ wayano. Na lijili atertia alijen agidna lijoro na liŋa kuiteco. Ŋaṯa ta 6 ŋaṯa ta, Leđa laŋəra nano ildi lonaṯa ŋen ŋuđərwaṯo kaiñ garno leđa laicwaiña na aŋal garlo ŋen ŋanṯa liđi aləbicini. Ŋule da ŋwiden ninki kidete ge baña tagabwa gita taŋa toŋ doŋ gabwa. Naŋgret na nashan gabwa o atika bata kinisa naŋgret nano ata ta kala ŋani ŋen ŋərmo. Na ata kan ŋen ŋərmo naŋgret nano. Lakin idan gan ni taŋa taka mando lijil ebresi o mando lijil laŋate alamani. Fa aŋwani idan niŋ ki coña ŋen ŋarni ta ta coña ta baña ke salman lakin idan gan ni ke coña ki ta baña ke na ŋen ŋərmo. Fa lijili ŋina ŋawa ta ta Rəmwa ri taŋa becelo na lerta ŋala ŋərmo com. Na tertia aga wacin ta ta aga wal mon nope. Ŋaṯa leđa laŋəra nano ildi, 7 ŋaṯa, Leđa laŋəra nano ildi luwa ŋəbaiya ŋen ŋanṯa ŋulu liđi algaini ŋəbaiya nano. Luwa طوبى للرحماء. يعني ŋen kaya kaicere leđa ŋəbaiya nano. Rəmwa rawa ta teriđa aŋa kaice ŋəbaiya nano com. Na ŋen ŋarno alga talga boŋar agina ta etrumo tirni gaica ŋina niŋice. Ŋen ŋarno ŋice da com ildi ŋite ŋen ŋice. Fa ŋen ŋara ndə agidna na kaice da ŋəbaiya nano Rəmwa ra ti na kaice ŋəbaiya nano. Na tiña ta ta ŋen ŋi nela girir ŋen ŋi ega baña tele dal ŋi tele giri. Na ile wala dot ñoko wata nam. Fali kale tele tolo menten alga taral miña terniyo. Na gere cur ti ŋen ŋarno ega gere cur. Na ega lindini sot يعني ŋen ŋarni ega gere cur. Maṯṯa asa denaŋ. Ndə gaseicu leđa ildi lwaiña, Yesu gabəṯa naiyən na ndə gaɽaŋalo ṯaləmis nəŋəmeṯa nano. Orn nəŋəlërrəŋaici ŋen nəŋaṯa, Leđa laŋəra nano ildi lərṯa enare ŋen ŋanṯa ŋələŋe ŋelo ŋaŋen. Leđa laŋəra nano ildi lwana ŋen ŋanṯa liđi aləbəɽiniano. Leđa laŋəra nano ildi lađərnaṯaralo ŋen ŋanṯa liđi alerṯe alo pređ. Leđa laŋəra nano ildi lonaṯa ŋen ŋuđərwaṯo kaiñ garno leđa laicwaiña na aŋal garlo ŋen ŋanṯa liđi aləbicini. Leđa